Tu ni in a, Topa in a cidam ludam hong pia, hibang in a, hun pha khat, ei theampo ma taw ki mu thei na, hun pha khat nga ki hi man in a, Topa tung ah lungdam na pua ma hi. Tu ni in a, ei theampo tu in a, ka ngaisutsut ciang in a, ka son nop thu sia keima u thu hi le a tuang khat hi. Hi in a, ki ta thuai ki ngi in a, ka hi hi ciang in a, a hiang ka thin sung ka ngaisut na sung ah, ke son nop sang in hong hol ke khat om, thu khat om hi. Hi in a, ka ngaisun hi le, O, Topa, nang ma mang po hi awng. Ama son sak nop sia ka son tu ma, thupi zaw tu ci in a khensat in a, tu ni sia hi neak nop khat zong hi tha tu hi zong in a, nong ngai siam na tu le, kuama zong pau va mawng zong hi ngawl tu ka hi hang, hong su kha hang, hong pau va mawng, hong lau huai tha le zong, Pathian zia nong ngai siam tu le nong sang siam tu dei ing. Ciang in a tu ni ka son tu thu sia hi sung ah om ei te bek hi ngawl a, zia zia uh sung ah hong pai thei ngawl te hi zong pawlpi ta tua ma. Sizang kam a tel theampo, leitung in zang taw ki khawl a leitung mun theampo ah ki thethang, maw, Sizang kam a tel mi theampo a tu in a, a en, a za a tel mi theampo a tu in a, Pathian in kisam a sak thu hi tu hi ci zong pualak nuam ing. Paunak a lian 22 a no 6 na sim masa tawng, Lai Thiangtho kammal, Pathian kammal pawlkhat ka sim nek nuam hi. Paunak a lian 22 a no 6 na, patang khat i a nuntak zia a tu na hil vun. Tua hile a khan tawntung in ciamte tu hi. Tua ciang a no 15 na. Patang te in mawmawt huai ngamtat na le bawl pel na te a nei sia a ngeina a hihi. Ahihang a kilawm bang a a nguai bul bek na taw amate ngamtat na tu ki hil thei hi. Tua ciang, Paunak a lian 23, a no 13 le 14 na sung ah. Paunak a lian 23, a no 13 le 14 na sung ah. Patang khat sia tek tu le pau tu hai sang heak in. A kilawm bang a, a nguai bek na in ama thi sak ngawl tu hi. A tatak in ci leang, a nuntakna ki hun zaw hi, ci hi. Ciang Lai Thiangtho, Pathian kammal Lai Thiangtho thak sung ah, thubu thak sung ah, Maku a lian 10, Maku a lian 10, a no 13 le 14 na. Jesu kung ah mihing pawlkhat in patang te sia amate tung ah Jesu khut a nga sak tu dei in hong paipui hi, ahihang nungzui te in amate tei uh hi. Jesu in hibang a ngamta uh a mu ciang in, thin-uk a, amate tung ah, patang te ka kung ah hong pai tahen. Kham heak vun, bangziam cile, Pathian ngam sia hibang te hi, ci hi ci. Thu ngen in pan lai tawng. Topa awng, tu ni in a hi USSBC na pusa pawlpi sung ah Topa Pathian, na tate nangma nong kaikhawm kik a. Papa Pathian, nang ma nong son nop le nong tel sak nop thu te, Topa, keima ki cing ta van na tanu nong zang a, nong pualak ki tu hi man in lungdam ku hi. Hi thu te keima pan kipan, a za ngai khat sim a tu in a, Topa awng, tu ni in a phattuam na khat tatek le na dei thu ka tel thei na tu, nong sawl thu ka mang thei na tu hong sak ta in, ci in ka Topa Jesu min suang in a hong ap thin hi, valing Topa awng. Amen. Tu ni in a a thulu a ong vawt nuam ziam cile, patang te ka kung ah hong paipui tahen, ci. Patang te ka kung ah hong paipui tahen, ci. Tu ni in a patang ki ci ciang in a I mu pak tu ah, ta nei te in ah i ta te i phawk tu ah. Ta nei ngawl lai te in ah tuni in ah i kim i pam ah patang bang bang mu thei i ziam, bang nei i ziam maw patang. Tuni in ah i nau te hi zong, i tu te hi zong, i suapui te i ta te hi zong, i be i phung i koi tu hi zong maw, i kim i pam ah khat po po om patang te i ngaisut tu le i phawk sak tu te. Tuni in ah nang taw kinai bel a om patang khat sia ngaisun masa tawng in ah, tua patang khat atu in ah, tuni in ah Pathian in ah bang hong thintoi sak hi maw. Kei bang ci leang, patang te i thu son tu ci leang sia sia, ka ci ka sa sum pan in ah Pathian in hong bi kua sak se se ngawl bang a ta tam nei ngawl in ah. Kei mu thui le tam nei nuam, ta tam nei tu ma hi a. Pathian in hong pen tu na le Pathian in hong piak sia khat bek na hi ciang in ah, kei atu sia sia patang ci ka son ciang in ah, hi ka tapa sia ka ngaisutna sung hi zong, ka thin sung hi zong, ka hong ton tu ka ti. Tasia bang ma, Pathian thu taw en kik hi leang, lei dong ci la sa tu a Pathian hong piak sia ta khat bek ma nei ka hi hang in ah, tuni Lai Thiangtho sung ka ka ma pek pan patang te patang in ah, tuni a nu ngul le a thin bot tawntung in ah a diang nu khat zong ka hi man in ah, Pathian in ah tha tu a ta tam ta zong hong piak sa hi man in ah Topa tung zong ah ka lungdam hi. Ka hi man in ah patang te atu sia sia, patang i ci bang ma in, i pian na, i khan na sia khat khat kibang. Hi in ah tu, Thang Lu bang sia sia, tuni kong pai lam ciang in ah, Ye Rok Wan in ah hong tong tu ciang in ah, ama in ah motor hawl sak khi ve. Ama in ah motor hawl sak, mo su la lai khi ciang in ah, kei muang thei le muang ve lawm ngawl khi ve. Muang ngawl a te ka kung be to sak le, kha ve te. Ama kung ah kei ka om nawn ngawl hun ciang in ah, ama motor hawl thei ngawl tu le maw. Ahi ciang ah motor hawl zong kei hil, a pa in hil ngawl le, banghang ce a pa in ah hil ce ma ha kei sang lau taw lai kei sa siam hi ciang. Keima hil. Ama i dan, a motor hawl dan zong keima tel siat hi ciang a tui hi sa. Tua ma lau, piang hi, lau ka hi ha. Taw pam bu hong sen a, a kung ah taw, Ye Ro Wan pa in ah, a sang co dien co. Voice tu thet ciang ah, a sang i co dien te ama voice sang hong nia sia hong taw e ki. Nu, hong ngai taw zen mi ci. Te keima in ah banghang ma ziam, so em keima in ah ci kei, pet he te. Ma in ah, Nu, hi sung ba nung ki zong ci. Bang hi nuam nem ka ci. Ka nau te atu, chip khawng ma, mu khawng bok a, kisam lai hi khawng ci. Te keima in ah ci in ah. Nung ni pi sia ka inn ah hai tui pung, hai tui pung, pung chum a lian, chum pung chum ta sabuai tung ah ki koi a hi ve. Lamdang sa khi ve. Sabuai tung ah hong ki koi sia sia, keima in inn sung sia keima in van na lei khi ciang ah, keima lei ngawl hi bang thum om hi ciang ah banghang ziam ci keima. Aya, thu khat om tu thung in ah ma nau ke tu thintoi tawntung lai hi ciang ah. Aya, nidang sia a lei ciang ah inn nuai basement suai an sai sung ka koi sak o ciang. Hi sung hong koi ciang ah, nia tung ah hi ka to maw ci keima in ah taw. Hi sung ah hai tui na lei thum sia sia a kinaa thei tu ma zong, ka naa thei zong ka. Na du na le na thei hi zong, na nong lei sa ki le sia ka na thei tu hi ni i ni sia na tu zong ci ve. Ka ci nop na ah tuni patang te tuni, i patang te i nei na sia sia khat le khat kibang. Kei in ah ka tapa nei, ta khat nei. Thang Thuk in ah ama sa a patang om khat ma na nei. Tasia ahi ma tuni in ah ci la sa. Ta nei om tu, ta nei ngawl om tu. Patang nei kim siat hi na sia, i po ti te, i ku ngam patang khat ciat atu in ah nang thin bot ka bang za ziam maw, thintoi na bang za. Kei hi sung ka thet ciang in ah ka son tu ta sia Tam ni ngam kei ka ta thu ma ka son ku lu maw. Hi sung ka thet ciang in ah tuni hi thu ka hil na sia banghang ziam ci le, ngam dang theng sia sia kei bek hi nawn ngawl a u le nau tampi ngam dang mun tuam ah ki theng hi ciang in ah, hi sung ka thet ciang in ah ka ta hong kep sak tu maw le. Na kep siam nuam zong. Ka ta hong kep sak tu maw. Ka ta sia kum ni le kum lang ma be hi. Hong piang hi. Tua hi ciang a, keima kep bang ma Pathian sia taw kep ciang a, hi sia sia, Topa na ka ta sia keima kep tu ma hong, keima kep tu ma hi va, ci sia sia. Khan tu na om ki a. Lam khat pan nuntak tu ka ngaisut ciang a, a pai nasep be tua ciang a, ol sa ngawl lai ve. Hi ciang a kei zong ka hong vawt tu ci ka ngaisut ciang a, hi ka ta sia sia bang law tu ziam ci ka ngaisut kha. Hi sia hamsa sa. Ahizong tu nge na, bangma u kom te zong u mo chun zong te hi. Hu na tua hi zong na, nau kep thei tu, no, patang kep thei tu, patang ni nga. A patang te sia kei kung ah hong paisak ngawl sia na, a inn ah ka pai kul le, no, ka hamsa ta, mawtaw le haw thei ngawl lai ciang a, keima ta zong na ka kep kul lai hi ciang, ka ta zong le hia te bangma, hia te taw ma ki ual phial ma hi le, hi ciang patang thum kiang hi ciang hamsa ma. Ka inn ah kiang te hi ngawl lai, amate ka mo pai tu lai hi ciang, ka hamsa dan tu. Hi na, hibang ka ngaisut ciang na, tu ni na ka tu na sia sia, leitung bup ah om patang nei te, ta nei te, patang nei te, tu ni na keima bangma hamsa tu hi ta a ci ka phawk ciang in na, tu ni na i thu lu na pi. Tua ahi man a tatei in na ngamdang om te, nu te, pa te na, i ta te atu in na, i cin bot na sia sia, a nei te tu cin bot te tu ka ni. Ahizong na, nambat khat ah bang phawk tu i hi? Patang te tu ni na, i kim i pang, i ta te sia sia, Pathian in piansak hi man na. Pathian in piansak hi man na, Psalm 127 na sung, ta te sia ci Pathian in hong piak ngam hi ci maw. Tua hi ciang na tu ni, i nuntak tu thupi mama te hi a. Lam khat pan i phawk tu pan na tu ni na, i ta te sia sia eima taw kibang in na Pathian in piansak sa a hi na te phawk in na, Pathian in tu ni eima bangma in na, a thaw hong mut a hong piansak bangma in na, tu ni patang no khat, na ta te hi zong, na kung ah om patang no khat hi zong, Pathian in hu mut taw a pian a hi na thu te phawk masa tu te. Tua hi man na, nang in na nuntak na a man nei sa mama in na, tu ni nang in na ta te na cin tu za ma in na, Pathian zong na, tu ni na, nang le kei i cin tu na sang le, nang le kei a it na sang na, Pathian it na sia lian zaw ci sia phawk tu. Pathian in nang le kei man nei mama taw, a man nei mama in hong vawt bangma in na, na ta hi zong, na tu te hi zong, na kung ah om patang te hi zong, man nei mama hi ci sia sia, maw, a value, a man sia tu ni Pathian i tha man za tu ni na, man nei mama a hi na te phawk tu te. Tua sia hang na Topa Jesus in patang te ka kung ah hong pai ta hen ci. Tua sia sia tu ni na, nambat khat, i kom na pel zong, tu ni i ta te atu in hun i piak i sang tu. Tu ni tham tu na, ka pai lam mawtaw tung ah, ka bang bang hi no ni ziam ci. Tui le nei zo ziam, ka hai tui te nei zo ziam, ci khong khong ka nei nong lai. Ama zo, lam khat en a, a mai ah, a patang te, a ta te, a cin tu hi maw. A ziam kei bangma zong kei. Tu ni hun zong tu kei i man na, minute sawm nga ma be om lai tu ko. A tun an kinging sa nei zo ngawl, ni am la cam tu nei tu om zo ngawl le. Tui nei zo ngawl, na tu sia tu ni le ki cin sa, ci maw. Ka ci nop na tu ni, i u sa pe tu sia bang ziam tu ni? Na ta te atu in bang vawtsak masa tu ngaisun ziam tu? Nambat khat sia sia tu ni na, Jesus kung ah. Topa Jesus in patang te sam hi. Patang te amate thu pai thei ngawl hi. Jesus kung ah a paipui tu sia nangma le keima. Patang te Topa Jesus taw a ki musak tu sia sia tu ni nang le keima. A nu a pa, a ni maw, a u maw, tu ni a sia te maw, tu ni na, patang te Jesus taw a meet sia, Jesus taw a ki musak tu, Jesus kung ah a pui tu sia sia eima hi na sia ka phawk sak te. Banghang hi, vantung ngam sia patang te a hi ci. Patang te atu vantung ngam sia tua kan, patang te atu zong hi ci. Hi ta na tu ni, patang no khat hi lel a, patang no bo thupi baw. I thusim mawk kha tu sia sia. Tu ni ka cin tu hi mama. A diak in na, hi vang in na, ngamdang leidang, minam dang te sung ah i om ciang in na, i hun zong tawm mai. I ta te atu maw, i piak tu zong tawm mai. Kei tu nipi sung ah, thang thum taw ka ki mu ngawl zawk sia nipi ni, thum pha hi. Ni thum pai man zei ni bang sia sia, inn ka om thei tu sia sia ka lungdam mai. West Virginia pai nuam peuma, ka thang no te ko bang khat mi zong thei ni hong kai ve. A zi te hong thet zong khat mi zong hong kai. Ka hong tonton tu mai. Zei ni sia sia, ka tapa tu sia sia. Ni thum, nipi khat sung ni sali om sung ni thum ma ta thum mai. Zingsang sun ni le, ama sang ka. Sang ka na ko pai sua sia a nasep na sua. A nasep na pan na nasep a om ciang ki ciang sia. Zan zingsang ki nai 1 ki bang ko duk dan. 11 sia ciang ma na kei ma mu thei hi a. 11 na pai sia kei zong ka hun sia ka mu hun tu ma kisa pi ciang na mu zo nawn ngawl a, a hi ciang ma na mu ta. Kei ki mu nawn ngawl, zingsang kei tho nasep. Ama mu lai, a hi ciang, ni thum ba. Tua ma, ka ta taw hun ka pia ko, ci tu na. Ka son te na maw, ci tu na. Hi na, i ta te taw hun i pia kul. Hi sung ka thet so ma, i ta lai ka son ciang man ki leo. Di sia ki ko. Patang ni bek ong ni. Sai paran yo tu papa le thang tu ma. Ko mi mo. Ma ta ni bek ma. A khat sia sia ma piang hi man na ko ka pa khat taw he mo li. Ka ci a nu ka ci a pa ko. Ei ma kam bek ma he. A thang tu taw kithawl sak. Ama ma ko bia hi na tua tabang hi ciang na. Tua a patang sia Daniel hi ni. A patang te sia tam ma kithawl sak, ama ta ni ki peuma hi tu dong ma ki. Ki peuma na Sunday school pai tu le zong thang tu ma kam ma khat zong he ngawl. A hia, tua patang sia taw kithawl a hi man na. Thu ngai tu pai ton. A kam tel le, kam tel peuma le. A hia lo peuma Sunday school pai tu lo peuma. Bang hi ziam ci le, Pathian biakpiak na mun ah pai sak, patang no Daniel sia taw kithawl sak. Ma tu ni i ta te sia, i ta te a lawm tu, a pawl tu sia, thu ma nget sak tu. Thu nget na taw ma zom sak tu. Sa a ka zom, kuai sung lawm zong, kei apartment ko mu lai. Kim le paam patang tam, pe hoi, au lawm zong om, Spanish zong om, a sam sia om. Thu nget sak tu. A kithawl pui ma po sia taw ma he sok na to, a sia, a pha te taw ki ci ton. Hi na, ei ma na tu ni na, ta te theampo sia ci tu na thu nget sak kisam. Hi na, Daniel ka ci sia taw kithawl ciang a, Sunday school na pai nuam pai, kam khat zong tel ngawl a hia, pai nuam peuma. Bang ci le, a Daniel sia na Sunday school paipui, Pathian biakpiak na paipui khat taw kimu kithawl sak tha ka hi man na. A kam tel ngawl a hia. A lu paipui na, paipui, paipui. Ta tua pan in na, ko ngam mi hong tam ba ial ciang na, bang le bang ci Sunday school hil kipan te ciang na, a kua na hil lim ci le, A aunty Nola ci ni hil. Bei pe ba la aunty Nola ci sia tu tu ma patang te i kum sawm luk bang. Pa tu kum ki tu sia. Patang it peuma, a kol a so mang ci ma, patang it peuma, it peuma. Ama i nei sung pan mai na, patang te mu, an lei sak ton. Lei sak ton tu na, tabang hong ki ta to na, tu ni ka ci nop na, thang tu USSBC na Sunday school hil in ci sia, kua in hong pua na kam khat zong hil ngawl kui. Kam khat zong ci ngawl kui. Bang hang hi, a no pan kipan Sunday school paipui hi man na, Pathian sia tel a. Ama a hil sia sia tu ni, inn pan na kei ma mo. Tu Kim San te sia khong a pha sia sia, Kim San sia kum ma na pha hi. Kum thum, thang tu kum thum, bang a kum ni le kum la mo. A hiang, lai zong he ngawl lai. Lai Thiangtho sia sia bangma tel ngawl lai hi a. Sim thei ngawl lai hi a. Ka nu ta i mong ki yu te. Sia sim, sia sim ki ma tang thu te sia ngai nuam peuma, a hi man a kha bawl te ma. Nong laibu sim sak tan, laibu sim sak tan hi tan. Thu ngai nuam hi tan. Hi na tu ni i ta te sia i son dan, i hil dan sia sia tu ni. Thian kam, Mang kam ma khat i nei hi. Tabang ka hil ta to, hil ta to ka hi man na, Sunday school hong pai. Ta te Kawl mi ta tong thum le li hong om tak ciang na, aunty Nola ciang na hi. Ka ci bang ma, USSBC hong bang kem tak ciang, i kipat tak ciang tua na Sunday school hil kei ci kul nawn ngawl le, kisam hi ci mu hi man na. U i patang te liang ke nu. Ka hu ba le so te ngawl tu ci thong le. Ka hu ba le so te ngawl le. Ama hong diang ngawl, ama le ma hong diang le. Tasia lo te kong hil le ngawl, tasia sia son le ngawl. A hang, nipi sim a, ka nau te ni ong tu ci a, a kho kho sia sia. Kau yong na son pe ngawl, ama in. Thalo zong pan an pia hi. Ka ci nopna a, tua banghang a hibang hi ziam, banghang hi ngawl ziam, ci ong ci ngawl. Ama kam khat ong ci. Banghang a thintoi ngawl tu ziam, ka nau te u, ci. Kei sia ci, ka aunty no la ci na. Sunday school ka kaa lai, DC Sunday school ka kaa lai, ka tui neak u hong pua hi ci. Ka tui neak u tu mun ciang ciang. Zan ciang, na zak sa bang ma, zan mama ciang na tui neak u tu hong kala beu mai. Ka aunty no la ci na, ka tui neak u ciang, ka kum dong hong cia ni ci. Ka ngilkial tu hong thintoi sak hi ci. An le tui hong nei sak tawntung hi ci. Tu ciang in a, tu dong ma in a ka Uncle Bush in a ciang. Uncle Bush ciang, map shu pasal maw, Uncle Bush in a Sunday school hong hil ciang. Tu ni dong ma Sunday school ka pai sim in a, ka ngilkial tu hong thintoi a ciang, an le tui hong nei sak tawntung, hong puak tawntung ci. Tasia bang ma ciang, ka nau te sia ka ngilkial. Ka ci nopna tu ni, eima, a sia te zong, a nu a pa te zong, i ta te, i patang te atu, i thu thei ciang sia, man po le sia, son son kul ngawl. A lui lui a, amate ci sung, sa sung, a ngaisutna sung ah, tu ni in a, na seam, Pathian Tha in a na seam. Tua hi man in a, a pha lam pia, a no pan kipan i hil sa hi man in a, i ci ci kul nawn ngawl le in a, hong pai ta tu le, hong pai ta tu le. Tu ni tua bang ka ci ciang in a, po khat in a ngaisun tha, a ta phat ni bi sa. A phat ngawlna tam ma, phat ngawlna tam ma. A hang ka ci nopna, Pathian taw i kimu theina tu, Pathian taw i kizop theina tu sia sia tu ni, nambat khat a hi na sia sia i puak tu na ka dei hi. Lai Thiangtho sung ah i et ciang in a bang kimu thei ziam ci le, patang nau te taw kisai in a, Pusuakna Lai Thiangtho alian 2, aneu 1 pan i sim ciang in a Moses thu kimu thei, maw. Pusuakna, ထွက်မြောက်ရာကျမ်း maw, Pusuakna ciang ထွက်မြောက်ရာကျမ်း alian 2 sung i et ciang in a, Moses sia i heak tek sa, i heak sa tek bang ma in a, patang te a ki that lup hun laitak, a nu i thintoina le, a nu in a tua khum sung ah koi in a, ngun sung ah a va tha khiat laitak in a. Ngun sung ah a kibual tha, maw, kumpipa tanu le a naseam hon khat te in, tua te in a mu tha uh hi man in a, kumpipa tanu in a, hi kuang, thingkuang sia a hon tak ciang, a kap patang khat mu hi ci. A kap patang khat mu hi ci. Tu ni, kumpipa tanu i a mu patang sia sia, a kap patang khat hi. A khuangai huai patang khat hi na. Tasia ciang in a, khuangai huai sa in a, a pa kumpipa i thukham theampo zong zui nawn ngawl liang sia, a kumpipa inn ah paipui. Tu ni, patang khat i nuntak sia na, mihing te i thin le lungtang bangza ta hong lawng, sia na ci sia, nun te ma. Tua zawk ciang in a, Samuel masa, alian 2 sung en leang ciang in a, Samuel thu kimu thei hi. Samuel zong, a nu Hannah in a, a pian ma pan thu nget a. Tasia hu in a, Samuel sia sia, Pathian biakinn sung pan in a, Pathian naseam te khut sung pan in a hong khangto in a, Pathian naseam a hong suak hi. Tua zawk ciang in a, Thukhen te, ဓမ္မရာဇဝင် စတုတ္ထစောင် maw, alian 5, Thukhen alian 5, thuhil ki 5, hi a la, thuhil ki 5, a nina maw, alian 5, aneu 1 pan in a, alian 5 sung ah bang kimu thei leleau ziam ci le, kumpipa, ဗိုလ်ချုပ် Naaman maw, ဗိုလ်ချုပ် Naaman. Israel te ngal a simna pan in a, hong ciapui a sal numei no khat in a, tu ni in a, a inn ah na seam in a, a koi numei no khat in a, a tonu i pasal, a topa in a, a ci tung ah natna a neina te a mu tak ciang in a, O, ka tonu, ka topa i a damna tu sia sia, tu ni in a, kamsang thiampi khat kung ah paipui tu. Ama i sawlna bang in a ngamta le damna nga tu hi, ci. Ama i nuntakna in a, ngual i sal a mat a koi. ngawl in a, sila a siang numei no khat a hi hi. A na nin khat a mu ciang in a, kei sal nu, sal numei, ngual i khoi no ta po, ci ngawl in a, hi a ngu mi pa, a topa khong ai ui sak na taw damna nga le a awi na te hang in a, tua a dam sak thei pa om hi ci sia lak. Ka sia sia, ka hang hi ci sia. Pathian in a, patang no khat, numei no khat zong sia sia thupi sa, Pathian a sak hang hi ci sia kician hi. Tua zawk ciang in a, Jeremiah sia sia, Pathian in a kamsang khat in a, a teal nop lai tak in a, kum 10 ba kiang hi ci hi. Kum 10 ba kiang hi ci hi. Ta sia sia zawk ciang in a, David ma, Pathian in sathau noi, Pathian in a teal lai tak, ama zong kum 10 ba kiang hi ci. Hi na ka ci nop na tu ni in a, patang khat thusim ngawl i om le tu ni in a, Topa in a e na ngawl zong da hi tu ni in a. Bang hang ziam? Pathian in a, khang khat bo khang khat, leitung pian cil hun pan a kipan et tong cil in a, Pathian in a, patang no te thusim in a, patang no hi ve ci ngawl in a, Pathian in a sathau buak in a, Pathian in a ama ngam na le ama minthan natu a sak patang no te sia bang sa ama ngam na le. Tua himan in a tu ni in a, na kung ah pa ma na khut sung ah, tu ni in a, na ta hi zong, patang no khat po na mu po hi zong, na nei sia sia tu ni in a, Topa in a na kung ah hong tui sia sia a lui tha thong hi ngawl. Hong pui tha thong hi ngawl in a tu ni in a, Pathian sak na, Pathian thupi a sak mama te hi ta a ci sia sia. Hong a pho kui mama, thupi mama thu hi ci sia ka son nuam hi. Tua himan in a, tu ni in a, thu son nik nuam ka hi hang in a, a tel ciam thei tu in a, Thaa Thiangtho ma in na seam tahen. Lai Thiangtho sung ah i et ciang in a, in ta lai i sim Lai Thiangtho te sung ah, Paunak sung ah, en yang sung ah, a ko lai sung ah, bang a bang ci ziam ci le, patang no i thin sung ah ci, mawna sia ci sun sa phial bang maw, a phial a ki, a po ngei ngei ci. Tua himan in a ci, tua patang no khat i thaa sia ci, hell sung pan suakta thei natu in a ci, ciangpum taw sat ci leang. Ci nop na, sat tawntung tu ci nop na zong kul le sat tu. Hi na, hil vun ci nop na. Sia le thu sia in a, bang ci ziam ci le, tapa ni nei hi ci. Ka ta te ni sia ci, pa hi man in a ci, numei sang in a, pei zaw maw, hil hak zaw ma hi ci. Hi na, khat a vei sia ci, ngual mu na khawng zong ah, a kilawm ngawl om ciang sia ci, ka hil dan sia ci, ka khut taw ka sik hi ci. Ka khut taw ka sik hi ci, no. Ka khut taw sik hi ci. Kam taw hil tu sia suak thei ngawl hi man ka khut taw hil. Hi na ka ci nop na, ka wong thang tu sia a pa in a, ngual sung ah hil ciang a bil ban u sik. Ta sia sia ma child protector te sang na pai ciang a, a sang te tung ah son maw. Hi na child protector te hi na u pai sia ka nu pa u thu sik thu maw. Hi na ci bang kong sung ah hi ha. Thang tui pan a, Lai Thiangtho pan a, Lai Thiangtho sia ma hi te ma. Kori Lai Thiangtho pe tang ci sia cha cha ko he tha nu ko ma. Lai Thiang Ci nop na, ei sia thu mi hi man in a, tu ni in a, i tate sia i hin. In a kei Calvary bang a bang ci ziam ci le, kei ka ta sia, kei mai mit nuai ah a om sia hun to. Tua ciang, ka ta sia kei ta be ima no mata song hi ciang in a, a va a ciang in a thiang po a, kei mit tang ni be ni hi, no mata i no hu hu hi ciang kei palen tu pa tu song hi. In a, tabang ma in a, amate zong in a hong hilsak uh hi. In a, kei ka ta hong hilsak uh ciang ka nang dang. Ka ta, a tat ciang nang tat ciang, a pha ngawl a om ciang hong hilsak uh ka nang dang. In a, tu ni, i tate sia hong hilsak uh ciang zong, i lungdam tu hi. A no ciang pan pan thang tu sia. Kei ma kei bang na thu kei ciang sa. Mong yua bang kong na a pa kong maw. Kong manu ta bik ma a hi ha. Thu ka hil taw a hi na ka ta in a kei bang manu ka sa. Thu ngen hi, thu pha bia hi. Tho ciang in a, a tawntung Jesus ci sa mang ba tawntung hi. A tawntung in a Jesus min taw da hi. Tasia bangma in a, thu ki hil laitak a hizong, biakpiakna sung a hizong, bangma hun thang tung in a tu ni dong ciang dong ka hi sia. Tasia Pathian in a ta te pa san ti. Bangma hun dong ka hi sia. A hizong, 1995 kum, mi tha, tha bo ni in a, pol bi te na, nuk se na hong bo, bi bai tha hong bo, bi ai tha na hong bot ciang in a tasia ni sia, ni nong ki tam mun ta tuang pa nong pai in a. Hun zang in a, hun man ciang in a, thungetna taw ka man ciang in a, hun man taw amen ka ci zawk sia thang tu pe ma sia, a phe ke bang hi ke ci mu mama bai. Hi ka sam na, amen ka ci zawk ciang in a, ka nu ma taw in a sia, ei kol ma pan de, a to kum sia. Thu hil sia taw ama sia khat ki kuai lu maw. Ama sia taw hi li lu khat na to hi. Hi li lu khat na to. Tasia sia tu ni dong ciang kum sawm nga kum le ka pha dong sia, palen tung ma nga ka to thei be ma lo. Tua bangma maw, nu la pai sawl maw, pai kui maw, to thei be ma hi. Khatvei sia, Yangon pai ma, Yangon ah International Crusade YSBC ah. Tua lai sia ta kang sung ah, a mu thei te in a maw. Sya Zaw Win in a kam phen a, mikang sia in thu son te pe. A mu thei te ka tuai ni sia. Sia bat wi lai, ta mu ni, sa mu a thu him sung te ma, altar call maw te sia. Hong thau bien phung sia, ta kum vei a piang in a, hong so sia piang in a, ba. Hong so sia in a, palen tung ta pai tu sia dong. A palen tung pai tu sia, syapa in altar call a vawt hi ta maw. Tasia le Sya Zaw Win in a tuai. Kap dong kap tu maw, bangma au tu maw tuai ciang. Tua sung ah mikang syapa sia in a bang ci ziam ci le, altar call a vawt hi. Ulian te zong pai tam, patang te zong pai tam, khangno te zong pai tam. Ci ki tun i patang maw khang pai ci tu mi ciang. Tasia bi ma hi, ka ci in a ma. A phat mawna zong tam lo ma, a hizong ci in a ma, tu ni in a. I ta te sia tu ni, amate tu ma. I tu thai ci sia, Pathian sia le tong ba tu maw leng sia tu ni in a. A na lian ku la ni in a, no ka sa, a son bangma in a. Patang no khat sia ci a. Tu ni, a no cik pan in a hil a, i po le a ci. A ton tung in a ci, a ton tung in a ciamte ci tong, a ton tung in a ciamte ci. Tu ni in a, ka nu in a bang ci ziam ci le, ka nau ta li nei. Na ta te sia paupui in o, na ta te sia paupui in o ci. Ta khat nei ka le, Khai Pu le Kam Tong, ka nau le Kam Tong, amate paupui hi kia. Na ta te sia paupui in o ci. A pau thei ciang in a paupui thei ngawl. Amate, a mi lo song na pai ma na paupui thei ngawl hi ci lo maw. Hi in a paupui tu hi. Ka ta, tabang ma, ka nu in ci bangma ka nu in a cing thei tu hi ma, ka nau ta tu hi son tu hi. Ya, tua a hi in a si ciang. Amate paupui ngawl le, la mi ciang. Tua a hi in a tiang song na mi ciang. Tua a hi in a, motor pai suk, pai to. Patang te pai suk, pai to. Nupi ma son te van pua pai suk pai to. A tabang hi in a sia kong ka ku ma ding sia in a. A in sia sa son in a i ciang maw, i ciang tuak suk. Thei ngawl ve ma. I ciang kong ka ku ma ding sia pang ya ciang, pang ya ciang. Pai thiam po sia. Hei, ka pai tu hi na. Hei, na ka pai tu hi. Ci ta ni ve. Ama ku ma na pa wi maw le la. Zong maw. Paupui dong a bai, zo bai maw, bai dong thiam maw. E ya, wa na po maw te na zo i be maw. A, so lim bai de ki e je. So nang kang bai ni je. A, ke so lim bai je ki e je maw, je te po maw. E ya, wa po te na nang paupui vek maw, zo vek maw, e no, e biang maw, le chan ni khat te. Hong kap a i be. A, wa nga hong kap ni je. A, ke paupui je maw, zo maw, maw je kap a i be. Hi in a ta ci no na a tu. I ta te sia i paupui tu. Khong ai te amate cin no maw, a cin no i hong kap i no. Hi in a, patang te khong ai te. Oi cho na tu. I ta te sia i paupui tu le. I pa a dat te, i ta te in hong paupui in a te. I so thei sa so tu. Ha, i so thei sa so tu. Cim vawt maw, cim vawt maw, i so thei sa so tu, i phi shin thei a phi shin tu, amate hong ci khat ciang maw. Pi in a, sia, a thupi mama thu khat i ci hong sia, o tu in a te, thu tam mama son nek na, ke ya na, tu ni in a, keima le kei i bun so ma, Pathian in patang te taw kisai maw. Pathian in tu ni, Pathian in tua nasepna sung ah, SRBA sung ah, nasepna sung ah. Sia lam SRBA hong thet tak ciang in a, child evangelism ci in a, patang te tung ah lungdamna thu sonna ci in a department, E&M department sung ah hong koi. Hi na, patang te tung ah mawna thu ki son. Tuni dong ma mawna thu ki son. Pathian thu ki son. Hi na tuni, nu te pa te tampi te na, i ta te sia sia, i hil ciang na, lit bawl ci i son. I lit tu hun hong om hi. Khatvei maw, ko vai hi sung Maryland home cell ka bawl hi, home cell ah. Mun khat sa thang bel la te di bang taw bawl ciang, i ta khat an hong ki pia vet, ki khop ma an hong pia na tang ma lo. Op tek ke vet. Tasia le, Doctor Cherry White, a tanu sia sia. Ama sia, a tanu sia sia. Ta sa li pia. A cin ma a sua hi na, ki cing ngawl. Mai su mai song, a pong ma cing ngawl. Hi na, bang hong hi ziam ci le, ka pai pui le, hey, Joy, ci le. An ne tek uh, hey, Joy, ci le. An ne na chi kiao taw om diang kek hi. Te te hama no maw la hi. Tu ma sawng kum 3 ni kum 4 gong diang. A nu na bang hi ziam? Nang bang ha pi pi. Pi pi bang hi ziam ci ci. A chi kiao be ci taw, a chi kiao be ci sam ci na, a nu na. Nidang te hi sia taw an miang a tu. Hi sia taw pi pi i so. Kua kua i so. Hibang dia kua tuni ci sat ke hi. Hi na tuni i ta te sia sia i mu ciang na, na khat a phawng mawk a vawt ce sia, action la lian tu, la lian tu. A hoi a ki lo a ki tua bang i hil. Ma a ba tu lian i hil tha bang so. Bang kan te na i ta te hil te. Sang na le sang cip. Au sang na le au sang cip. Tasia sia i hil mawk. A dang dia in na tuni na, hibang in na bang na i khiat zo ciang. I mawna ki sia mi na ki ngin pe mai, ki pe pe mai, i ta te tu pun ki pe zong mai. I ta te i paupui tu zong ki paupui zong mai. Eima in na, mi sia, i ta te tu in na, Pathian a mu sak tu, Jesus kung ah pai pui tu tek ce sia, eima a lian te, a nu a pa, pawlpi sung ah Sunday school sia, siama te i sa. I hi na te, ho in na, i ta te sia sia tuni koisung ah om ziam maw? Koisung ah om ziam? Pathian in na, Lai Pianci sung ah, Kaina le Abela, a u nau ki tel khial na, a khut ki khial na, a ki that tak ciang na, Kaina le Abela, a u nau. U nau lai petak ki that. Tua ni Topa in ta na, Pathian in na, na suapui pa koisung ah om ziam ci in na, Kaina dong. Tuni ei zong, i ta te koisung ah om ziam? Koisung ah koi ziam? I ta te bangbang in na hil ziam? I ta te bangbang in na Pathian mu sak ziam? Ci sia sia tuni na, nang na tu thei ci sia sia sung ah pai. Pathian kammal tung ki nga in na, nang mama Pathian thu uk na tu, na tu le tuni na, hong po ki tu na suan na pa sia sia Pathian thu kim bang le, nang lungdam sak tu. I ta son neng na pang ka te hang na, son neng na zua tu, Pathian thu vai sua na patang ni ka kung ah hong pai ta hen, hong pai ta hen, Topa in na sa zia, amate lei ma tu pai. Zia bang in na tuni ka son thu te tung ah ka lawm te na ma na a tel ciam sang ce, Pathian in na. Amen.